Uni koo ma tata ndaꞌvi sa, ma tata javaꞌa, iin ma tata luli, iin ma nana javaꞌa, iin ma nana luli de. Útale, ma kutu lente yu koꞌo, lente yu xeva. Paso vitna, ma ndakuni mani tuni kuiꞌi, iin pedazo alimento, iin chulu mee, iin chulu lala, iin dulce cebada. Paso vitna de, ota, ma kutu lente, ma kutataꞌvi mano ni de. Ota, uni ngikoo kaja, uni kajiꞌi, uni katari chi de. Ota, ini oxe. Ota, uni ña ini ona sa kasaꞌa mani xi. Uni, ota, vaneꞌe, vaneꞌe takoo mani xi, ini ma sana sa sani xi. Ndandaa ni xuu ni ka tu ni de. Ma nana sa va ndiꞌi ini, ndiꞌi ini tu ña, onde va neꞌe, onde va neꞌe ka ndako tu ña saꞌa ña iin chulu mee, chulu lala ja kiꞌin ni, ni ndu sa ni nduku. Ayuka de. Kueni, kueni kuaꞌan mani va jeꞌe nde, va jeꞌe nde ni nduku kuaꞌan ni de. Paso yuka de. Nkendoo tu ma jiin iin tiempo nga tu tu ma jo de, onchichi de, kuaꞌan tu mani, ndee tu mani iin ñuꞌu de, útale, anduvaꞌa tu mani iin nuu ñuꞌu de, ota nkee tu ma iin yuyu maya, onde kuaꞌan tu mani jo jiin San Isidro Labrador. Yuka de, útale. Vakueni, vakueni kuaꞌan mani de. Kuaꞌan tu ma nana ndaꞌvi sa. Ota, si jo koo tu ña uu nuni de. Ota, vakueni, vakueni kuaꞌan mani susi ndaꞌvi de. Ota, nkee tu ma tiempo yo takoo tu mani ka ndau kuñu tu ña koo ni, ota. Ndee tu kani jo, iñu susi de, asu ma jando de, ota, asu de, ota, nchichi de, ka koo tu mani inka vuelta, na ti koo ni inka da tu tu ni trabajo, asu ma de, ota de, asu de, asu de, kuaꞌan tu mani de, ota. Tata ndaꞌvi sa. Yo decía, en Chigamacha está duro y duro la construcción. ¡Ay, madre! Ni, mani ni sinu lente. Hermanos.